дирхъули. Дунъяли нуха жундеван шекьдикӀули дирхъуна. Нишаб ахиратра, ит хӀябра, ити итилира ити секӀунра пикридиркьуни, нишала иман имцӀабирхъу. Илицир киласиб гьатӀенра, илдасив ибхьни кьалхӀеч динна уцве. Цараунси аятици викӀулси икӀур: يوم تكون السماء كالمهل. Ит кьалли, ит кьиямала бер кьалли дацӀибсне мехлун бирхьу кӀур цурбе. وتكون الجبال كالعهن. ДугӀни тезидирхьусни палаван дирхьу кӀур дубурте. ولا يسأل حميم حميما. Ит кьалли кӀур дявли куси юлдашли цалла ца цикӀал хьархӀебегъу кӀур ит кьалли. Нишала юлдашчера, одноклассникера лябси пахли булби кӀур ит кьалли. يبصرونهم. Цалла ца чибигу гӀяран кӀур ит кьалли. Цалла ца чибижибли, гӀявба тижибли, ижибли бирху кӀур. Амма цалла ца иргъабегъу кӀури талла. Иргъабигъни кьалхӀеч динна уцбе. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Ит кьалли банахъкар пикли чуз каргу кӀур. Динна уцбе, ихтизикӀал пикри каларкьая. Иншаллагь гьаннера кумцӀурерис дунъялизи дална. Ит кьалли кӀур, ит банахъкар вал адам пикри чуз каргу кӀур. Ду изал эрциз бичи дилугули кахъурли хӀехӀевла. Дурхъас Аллагьли мисал, пикри баркьая хӀушала. Рахли муъминсни адамтеди хутӀалируси Аллагьла итти дурсули. Левимни шавркав гала жагьаннабличи карши дубли гьанбиркуси адам. Ям гьатӀенра хӀял дирхъу, пакьирбалтири, сукъалтира динтала динна уцбе. Чуз ахӀерси тӀунухъ из дунъялир, цӀакьси тӀулан биркути. Илил багьандан кьацӀ далчи сай сенна таши бикӀусне. Дурхъасила симканна шитӀанна се динна уцби дите Николай Валадин. Илемра гӀяйсу, хӀятта нухали ханна бикӀусни ули калкьун дехӀе нуха дерцис багьандан. Нишала бана гьацӀиркули нуха хъусар дехӀус багьандан. وصاحبته وأخيه, хьунунра хахъаибли рукур, дил уццира хахъаибли рукур, وفصيلته التي تؤويه, сунела ляббалти ахълубалти, итташу сай хуркайхъа, иттад цахӀрирхъути лябси гъамбалтира хахъаибли рукур. ХӀятта ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Ляббалис ванзалиубти, кахъес Абубакарра, ГӀяхӀмадра, Кьурбанра дугьа табибли чуз каргу кӀур. Илкьяйда сенна рикӀур ихти банахъкар тас Аллагь, илкьяйда чуз хӀядуркабаркьи.